Agoo nyɛmimɛ, i bua jɔ mwɔnɛ ɔ waa, i bua jɔ. Wa nyɛmi ɔmɛ ngɛ Samlesi Amanga, ngɛ Yilɔ Krɔbɔ, a na nyu kpakpa nɛ a maa nu, a na nyu nɛ e mi tsɔ nɛ a maa nu. Maa pee jeha enyɔ kɛ se ji nɛ ɔ, a nyu nɛ a hii nui ɔ, e puɛ. Nɛ a ngɛ nyu musɛ musɛ nue, nyɛmi. A ngɛ nyu musɛ musɛ nue. Lɔ ɔ nɛ wa kɛ engineer ya yo ɔ nɔ. A ke a machine maa hi dlami. Nɛ engineer ke e ma cost wɔ, e ma he wɔ 2000 Ghana kɛ ma dla. Lɔ ɔ i ba de yo ɔ nɔ tsɛmɛ ke, wa nyɛmi ɔmɛ ngɛ Samlesi Amanga, i de mɛ ke, wɛ sika ji nɛ ɔ nɛ, lɔ ɔ a kɛ nɔ́ nɛ a ma nyɛ ma raise ɔ ba, nɛ ma gbe yi ha mɛ. Nɛ a nyɛ nɛ a nu a he nɛ a na 7 million, nɛ ji 700 Ghana a na. Nɛ i gbe yi ha mɛ nɛ i kɛ engineer ya. Nɛ a dla pipe ɔ ha mɛ. I nyɛmimɛ o, wa nyɛmi ɔmɛ ngɛ yo ɔ nɔ, mɛ hu nimli ji mɛ. Pi kaa ma de kaa a ngɛ sika o, a be sika jã, wɛ ngmɔ ɔmɛ kaa a hu nɔ́. Nɔ́ ko be nɛ a kɛ, lɔle be blɔ nɛ a kɛ ma ba su ma mi. A blɔ ɔmɛ hu hí, right? A blɔ ɔmɛ hu hí, nɛ wa ngɛ mɛ dee ke sika nyafii ɔ nɛ a na nɛ a kɛ ngɛ nɔ́ yee, a kpale ngɔ lɛ tsuo kɛ ya dla pipe nɛ puɛ. Pi nɛ a ma de kaa a kɛ a bi tsu hu nɔ, sa tsu nɛ a na sika eko, se kɛ bɔ wa nɛ a kɛ ma gbe yi ha mɛ nɛ a kɛ ma dla pipe nɛ ɔ. Wa ngmɛɛ a he, nɛ a ngɛ yo ɔ nɔ nɛ a ngɛ nɔ́ nae, nɛ a ngɛ nyu musɛ musɛ nae. Wa nya dali ɔmɛ ngɛ Yilɔ a ngmɛɛ a he. Because Yilɔ MP ɔ, Mr. Albert Nyakotey, e ya lejɛ ɔ, a de lɛ, e le nɔ́ ko. Mr. Kupualor nɛ ji Yilɔ MCE, e ya lejɛ ɔ, a de lɛ, e le nɔ́ ko. Se mɛ tsuo ba a ngmɛɛ a he nɛ a ngɛ nɔ́ nae. E hao mi. I nyɛmimɛ o, e hao mi. Se wa nɛ ngɛ ní ɔ, wa ya nɛ wa dla ha mɛ. Nɛ wa dla ha mɛ ta hu nɔ, lejɛ ɔ assemblyman promise wɔ kaa a maa hyɛ nɔ. A kaa a maa hi sika tsue bɔɔbɔɔbɔɔ nɛ mɛ nitsɛ a maa hi dlae, ke e puɛ a ma dla. Lɔ ɔ wa bi nɛ a de ha, mo nu be nɛ a de ha, nyɛ tsumi kaa. Benɛ ma ba lɛ ɔ ji. Agoo, agoo, agoo. Wa maa wo jokuɛ ɔmɛ tue pɛ si. Nɛ kɛ nɛ, nɛ wa de mɛ e sa nɛ a gbo tue nɛ a nu. Nɛ a ko puɛ lɛ, nɛ e se nɛ kɛ ha wɔ. Ke jokuɛ nɛ je fi ngɛ nɔ dɔ nya nɛ wa ba nu lɛ lɛɛ, kpa, kpa ma ye ní. Ke wa fia lɛ kpa jã pɛ, sika sidi enyɔ pɛ, nɛ wa pee mɛ jã pɛ, a be pee jã hu. Yoo. Lɔ ɔ ke o de jã, wa ma tsu ní. Yoo. Nene, kaa be nɛ Nene de ɔ, ja pa dia la kaa piɔ pee a hyɛ nɔ konɛ e se nɛ kɛ. Okay. Lɔ ɔ wa ma ha nɛ pɛ a ma fia gongo pɛ, a ma ko pee kpe o. Konɛ fɔlɔ fɛɛ ko, a nu sisi kaa jokuɛ ɔmɛ, pi fiɛmi he ji nɛ ɔ. Pipe a mo kaa a ma nyu kpemi, pi nɛ a ma nɛ a pee nɛ a da de tso ɔmɛ pɛ kukra kukra kukra, sɛ a pee lɛ kɛ juɛmi. Ja nɔ́ so, wa maa hi wa he dlae kaa hwɔɔ se ke e ba ba lɛ kaa wa ma dla, konɛ wa na sika nɛ wa kɛ dla. Lɔ ɔ ke we fɛɛ ko daa lo e gbo nɛ 1 cedi, 1 cedi po nɛ wa ma nyɛ bɔ yee ɔ, kɛkɛ wa kɛ fɔ si konɛ hwɔɔ se ko ke e puɛ nɛ wa nyɛ nɛ wa dla. Enɛ ɔ ji nɔ́ nɛ wa pee konɛ wa kɛ maa hyɛ e nɔ nɛ e se nɛ kɛ nɛ. Mo tsumi.